Ya jnoptik sk'op Dios ta banti libro yu'un Santiago, capítulo 1. Te problema xtal ta jtojoltike, ja' te yu'un te falta de paciencia ta jtojoltik. Te mach'a mayuk paciencia yu'une siempre ya yots sba ta problema. Ya xch'ik sba ta problema te mach'a mayuk paciencia yu'une. Teme ay ants te mayuk paciencia yu'une ya sjach k'op ta banti yutil sna. Teme ay winik te mayuk paciencia yu'une ya sjach k'op ta banti yutil sna euk te winike. Ya sk'an te ay paciencia ku'untik te bit'il kuxulotike, melel ay cheb te bin ya xju' ta pasel ta jkuxlejaltik. Ay awaiyik te jayeb ayex, ya xk'opojex ta tseltal, te jayeb ayex ta región selva, nakana me abaik, tsaka me asiento, ma me xatij aba, ma me ya xlajotikix, ja' xanix ma staix 25 minutos xlok'otikix bajel. Yak ana' te jayeb to luz ta lajel, jayeb te equipos ta tuunel te para que xk'ot te señal ta banti ayat. Ja' yu'un mayuk bayel tiempo ku'untik, ja' yu'un te tiempo ya jpastik aprovechar al 100% te tiempoe. Te jo'one ma ba ta jch'ay tiempo ta atojolik. Ta jpas aprovechar tiempo ta atojolik. Ja' yu'un ay cheb te bin ya xju' ta pasele, mis amigos, hermanos. Ay te bin ya xju' awu'un spasel y ay te bin ma xju' awu'un spasel. Ay te bin posible y ay caso imposible. Ay te bin ya xju' awu'un sjelel y ay te bin ma xju' awu'un sjeltayel. Teme ay ta ak'ab sjeltayel te bin aye, jeltaya. Teme mayuk a ta ak'ab sjeltayele, entonces bin ka wut, pas aceptar, ch'uuna porque ma xju' awu'un sjeltayel. Pero te ants winike ay veces yo'tan sjel te bin ma xju' yu'une, a la fuerza ya sk'an ya spas te sk'an yo'tan, aunque mayoría yal ma jichuk, pero stukel a la fuerza ya jpas, jich ya jpas. Ja'ix orgullo, ja' abi mayuk paciencia yu'un. Pero te kajwaltike yak ak'an awalbe: Kajwal, a'bon paciencia. Pero te kajwaltike ma xya'bat paciencia. Ya jpas repetir ini. Kajwal, a'bon paciencia, ma'uk. Te kajwaltike ma xya'bat paciencia. Sino que sle forma te bit'il yak anop te pacienciae, ja'at nix ka nop te pacienciae, ma ba directo ya xtal ta Dios, xjul paciencia ta ajol, sino que te pacienciae ya xtal ta scuenta bit'il kuxulotik te pacienciae. Ta banti Santiago capítulo 1, versículo 12 ya yal: Hermanos míos, kermanotak, ayuk me sbuts' awo'tanik te k'alal ayex ta pruebaetik. Como jna'ojtik te pruebae, ya me yak' talel bayel paciencia ta jkuxlejaltik. Ilawil te k'alal te ach'ix kerem to te nupunel toe, k'alal te stsakot ta chamel te tut alal yu'une, ay, ya xcham te alale, bi ya kutikix, ochik ta ok'el xchebalik, ma jna'ix bi ya kutik abi, ma jna'tik xchajpanel, ya xcham te alal ku'untike. Ya yalbeyik te spapaike: Papá, mamá, ilbon awil te tut alale, ya xcham. Xtal te spapaik: A, ma xamel awo'tanik, abi ya tut, ja' yuch' ya xlekub ine. Te tatile, te nanile ayix paciencia yu'un, pero ma ba jich nax talil, sino que yu'un k'ax swokol euk, bayel bin la yilojix. Ay veces k'ux la ya'iy te bin k'ot ta pasel ta stojole, pero tal paciencia ta stojol yu'un. Hermanos, amigos, te jayeb awaiyik ini, ay transmisión ini. Ay veces, ay awiloj te oro. Te oro ya stuunik ta banti ch'okowil, ta anillo, ya stuunik ta banti cadena de oro. Pero te oroe ma jichuk amine. Te oroe ya xtal ta banti jun muk'ul ton. Kapal sok ajch'al, kapal sok yan tonetik te oroe. Oro nix, pero chapal sok skapoj sba sok yantik xan. Ja' sbiil bine, oro bruto sbiil bine. Ja' te bit'il oro, pero bayel skajp, skapbil ta ajch'al, ta ton, ta yantik xan. Ja' yu'un para que ya xlipet te oro, para que ya xtijl te oroe, tiene que ser ya xbajt ta chik'el ta banti k'ajk'. Ya x-och ta banti jun tut olla, jun tut yawil banti sbiil crisol, ya x-och te ya yich' chik'el te ya ta altas temperaturas, ya yich' k'aj chik'el te oroe, te tone, te ajch'ale ya xk'aj ta tan stukel, ja' nax ya xjil te mero oro nix ae. Y para que más chikan xan te oroe tiene que yich' juxilanel, yich' abe lija y lija, yich' juxilanel hasta que mero xlipet ya xjil te oroe. Jich te jkuxlejaltik, hermanos y amigos. Para que xtal te paciencia tiene que xk'axat primero ta banti, ta wokol, ya xk'ax awokol. Hay veces ya x-ok'at, pero ma xamel awo'tan yu'un me ya xtal smuk'ul awo'tan ta patil bael. Ja' yu'un ayuk la me sbujts' awo'tan yu'un te k'alal ay awokole, porque te awokole ya me xya'bat tal paciencia ta patil bael. Pero ma jichuk, hermanos, a veces mero ya xchamotik, ya xchamonix, hermano, ya jmilix jba. Tranquilo che, maliya. Es que ya me xlajon, bueno, teme lajate, pero lajatix abi, bi ya kutat, hermano. Teme stsakoj achamele, teme ak'oblal xlajate, yu'unix xlajat, aunque jletik mejor pox, aunque xbotik ta mejor doctor, aunque ka chon spisil te awakax, ka chon te acarro, ka lej te mejor doctor, pero teme k'otix aworaile, pues ya xchamatix. Aunque ya sk'opon Dios spisil te balumilale, pero teme k'otix aworaile yu'unix baatix a, hermanos, ma xamel awo'tan. Y teme mato aworauk xchamate, teb xanix pox, ya xlekubat ta ora, como mato aworauk xbaat. Hay veces te ants winik mero ya ma ba ja' ya xchamix yu'un te chamel, sino que ja'ix te mel-o'tan, jich bi te wakax. Te wakaxe chukul ta lazo, te wakaxe ya sjip sba ta lum te wakaxe. Smajtiklan sjol ta banti tonetik te wakaxe. Ma ba ja' ya xlaj yu'un te chukele, sino que ja' xlaj yu'un te ya smil sba stukele. Skaj yu'un ma ay paciencia yu'un te wakaxe. Te ba kawil, hermanos, amigos. Tiene que ser ya sk'an ay paciencia ku'untik, ay slamaj ko'tantik. La stsakon chamel aka'i, la stsakonix chamel. Pero ja' Dios a sna' teme ya xk'ax ku'une, y te ma'uke ya xboon sok, pero ja' Dios a sna', ma ba ja' a sna' doctor, ni ja' a sna' yantik, sino que te jkuxlejale ja' stsakojbon te kajwaltike. Ay ni la spasik te namey ta banti yan te comunidad, ya la yak'ik ch'alaj mamtiketik, o yametiketik, o tatiketik, ya la yak'ik chamel, ya la yak'ik, la spasik vela, ya la smil ik'al mut yu'un la, ya la sk'an te ya xchamate. Ma xju' yu'un, hermanos y amigos. Bit'il ka ju' yu'un si te jkuxlejale ja' stsakojbon te kajwaltike, jch'uunej Dios, ma xju' ya spikbon te jch'ulel te pukuje, melel ay ta sk'ab Dios te jkuxlejale. Ya bal xk'ot ta awo'tan, hermanos, amigos. Ja' yu'un te ma xch'uunej Dios, ya me sk'an ay paciencia yu'un, ya me sk'an ay ni me slamalil yo'tan. Spisil bin ya xk'oblal ta pasel ta jtojoltik, hermanos y amigos, spisil bin ta k'oblal ta pasel, tiene que ya xk'ot ta pasel te bin chapal yu'un stukel te kajwaltike, y ma xju' ta jelel. Ma xju' ta yuk'el. Aunque ka mel bayel awo'tan, aunque bayel bi ka noptiklan, manix ja'uk ya xchajpaj yu'un a te bin yalojix stukel te kajwaltike. Ja' abi ta scuenta paciencia. Te Diose ma xya'bat paciencia. Kawal: Kajwal, a'bon paciencia. Y te kajwaltike ma xya'bat paciencia. Ya sle forma te bit'il anop te pacienciae. Ya jojk'obeyex, hermanos, amigos, te kawa'iyik a transmisión ini. Ay ni bal awilbeyej yu'el te kajwaltike? Ay bal awilojbe te yu'el te kajwaltike, ay bal awiloj te milagro te xi sk'oblale, ay bal awiloj? O ma'yuk awiloj ta una vez? Teme ay awiloj te milagro te jchajp a'telil yu'un te kajwaltike, entonces ana'ojix bit'il ay te ya x-a'tej te kajwaltike. Te mach'a yilojix te milagro, hermano, mach'a yilojbeyix bit'il x-a'tej te kajwaltike, ay smuk'ul yo'tan stukel. Yilojix te bin x-a'tej te kajwaltike. Aunque ya yal te doctoretike, ma'yukix spoxil, ya xchamatix teme xyak'oblale, tranquilo. Ay to xan mach'a te última palabra ya xk'opoj, te mach'a última xk'opoj, ja' sbiil Jesucristo, ja' mejor doctor, ja' mejor abogado, ja' ya xchapan stukel te k'ope. Ma xajip aba ta lum ta ora nax, ma x-ochat ta xbuen xiwel ka mil aba, ma'uk a smilatix te bin aye, ja'ix te ka mil aba tukel skaj te ma'yuk paciencia awu'une. Tranquilos, hermanos. Ma ya kiltik bit'il x-a'tej Kajwaltik. Ja' Dios a sna' stukel, ja' número uno te paciencia abi. Bueno, yan, te número dos, ja' te mach'a, ja' te paciencia, yan k'op ja' sabiduría, te mach'a ma'yuk sbijil. Te mach'a ma'yuk sbijil, a veces ma xtojobon ta be, ma jna' bin ya jpas. A veces te ach'ix kereme ja' más bayel te spas equivocar, porque teb xanix bin ya ya'iy, ora ya xch'uun te ach'ix kereme, ma'yuk sabiduría yu'un. Aunque ma'yukix stuk, pero te ay a te ach'ix kereme o te winike. A veces te winike ayuke ma'yuk sabiduría yu'un. Ya sna' ya ba awil, hermanos y amigos, ilawilika, ya kalbat awa'iy ini, mero ya jxi'tik ya'iy, ya kaltik ta atojolik. Ja' me ta spat cigarroe ya yal te ya, este producto produce cáncer, xchi. Ilawilika. Ay jun winik te ya te jojtemix te snuk' yu'un te cáncer, te labal a te ta spat te cigarroe. Este producto ja' ini, xchi, ya me ya'bat cáncer. Y ay slok'omba te ay fotografía te a te winik te lojmen snuk' yu'un te cáncer. Y ja'nix ya yil te kereme, ya yil te antse, te winike ya yil, y ya ba xchaman yan vuelta te cigarroe. Nok'o ta jalbeyel te ya xmilawan ta cáncer y tenix ya xcha'bat jchajola. Mero una vez ma'yuk sabiduría ta una vez. A, bin awochelon, jo'on jtak'in, xchi te ach'ix kereme. ¿Qué te importa si tomo trago? Es mi dinero, xchi me. Nok'o spas estudio jun winik. A te winike, jayeb cerveza yuch'oj te winike. Tanto, yajtay. Y jayeb stojol jun bloc, 6 pesos te jun bloque. Te cerveza la syuch'el la sman bloc ae, jichuk la spas más muk' sna. Pero ma jichuk, como ma'yuk sabiduría yu'un te ants winiketike. Ja' yu'un te ja'ate ach'ix kerem, hermano, hermana, teme ka awa'iy, a, ma jna' bin ya jpas. Ya ba jpas ya'iy te jnegocioe o ma bal ya jpas. Te ach'ix kereme ya yal, ya ba xnupunon o ma ba ya xnupunon. Ay yalbon te jun hermana ach'ix, hermano, xk'opomon Dios a me kerem ine, ya xyakub, xchi. Ya jk'opomon Dios, ay te ma xyakube, yu'un a xnupunon sok. Ja'nax a sk'ambe, ma xyakub yu'un te a xnupun soke. Ay, pobre ach'ix, pobre kerem. Caso me fácil ya xjelon me ants winike. Ja'nax teme la sjel tey, la sjel tey stukel te Kajwal te Cristo Jesús, entonces ya xjelon te ants winike, pero ya xjelon, pero yu'un salvación, yu'un ya xkol, ma ba xjelon yu'un ya xnupunat sok. Ja' yu'un teme ma'yuk mero, ma mero yak' vuelta me achiname, te ma mero xtojob ka awa'iy te k'inale, algo ijk' k'inal ka awil. Entonces ya yal ti' ta ma sk'op Dios ta ma ti' Santiago 1:5: "Y si alguno de vosotros tiene falta de sabiduría, pídala a Dios, el cual da a todos abundantemente y sin reproche, y le será dada". Teme ay mach'a ma mero xtojob k'inal ya'iye, kejan aba ta stojol Dios, jalbeya: Kajwal, a'bon jbijil, Kajwal. A'bon jbijil, a'bon sbijil jol, te manchuk fácil lo que stsalon a min kuxlejal ine. Ach'ix keremetik te ka awa'iyik ja' transmisión ini, junax me te jkuxlejaltike. Ay awa'iy stojol, ach'ix kerem. Te Kajwaltike ya ya'botik te jkuxlejaltike, pero ayotik ta stsael te ja' ba ya jtatik te bin leke o te bin ma lekuke. Ay problema xtal ta jtojoltik, ya xtal problema, jpisiltik ya jtatik problema, ya jtatik wokol, pero ja' decisión awu'un, ya bal x-ochat ta buen ok'el o ya bal ka tejk'an aba. O negativo ba ka x-a'tejat o positivo ba, pero ja' decisión awu'un stukel abi. Ja' yu'un, hermanos, amigos, ilawil ach'ix keremetik teme la ajin te akuxlejale. Jich me jin hasta que ya xchamat bajel. Ach'ix kerem teme la apas tomar mala decisión, ochon ta yakubel, jtuun droga, jo'on jkuxlejal, adelante. Pero ya xjajch ta k'ajk'el te achiname, ya xk'ax awokol, y yak amaj te awiname, ka amaj te apapae, yak jo'on ta nix ochon ta chukel, k'exlaltik aba ya xbajat, ya slebat awixtabil, y te ch'ayix te respeto awu'un, y jich ya xchamat bajel, como que ma vale bajt akuxlejal, aunque mero bayel sk'oblal te akuxlejale. Jun nax decisión ya jin te jkuxlejaltike. Jun nax bin ya jpastik, ya xjin te jkuxlejaltike, ach'ix keremetik. Por eso ya sk'an te ya jnoptik lek, ayuk sp'ijil ko'tantik, y te mayuk sp'ijil ko'tantik ya ka'iytike, kalbetik Kajwaltik: Kajwal, a'bon jp'ijil, Kajwal. Te manchuk ya stsalon. Ilawil ach'ix keremetik te mach'a mayuk sp'ijilike. Te jo'one, ma xawal yu'un te ya kalbat ini, pero ya kalbat atojol, y jich me ak'anop, ma xapas tomar en cuenta te ma xak'ane, ay awa'iy ini. Bayel vuelta ya kal ini, te águila sok te zopilote, te xik sok te josetike. Mayuk bin ora kiloj te xik te sjoke sba ta we'el sok te josetike. Mayuk bin ora kiloj yan vuelta te xik te xjumet ya xbeen te jose, te xiketike, mayuk, te xike stukel nax ya xbeen stukel, ya xwil ta toyol. Hay veces te kereme ya smul yuch'e trago porque ja' ya sjokin sba sok te mach'a xyakube. Con todo respeto, mis amigos, te mach'a xyakubike k'ux ta ko'tan. Pero maba ya jutsan jba ta calle ta sjok stukel porque yakubeletik, ma yakubelukon te jo'one. Ay jun k'op, o juna frase ta español: "Dime con quién andas y te diré quién eres", xchi me. Jalbon mach'a ajok ta beel y ya jalbon mach'a ayat a. Teme ja' ka jokin te mach'a puro ixtak'op la snope, k'unk'un a yak anop yalel euk te ixtak'ope. Teme ja' ka jokin te josetik te ya swe' te basurae, k'un a yak anop slajinel euk te basurae. Jich la la spas te jun hermano winik, bajt laj ta k'altik te mamale, te mamal, mamtike, bajt ta k'altik. Y la yil ta banti be, ay muk'ul te', pero ay spechech te' a te mute. A bin a ini, xchi te mamtike, moj bael ta te' te mamtike, ay cheb tomut te' ya, te ston te mute, ba stsak talel. Yots ta smorral. Ja' la ston te águila o te xike. Ja' yu'un la yalbe te yiname: "Nantik", xchi, "la jtajbe ta ston xiketik. Águila, pajkan akitik, akitik, bit'il ya xlok' bael", xchi te yut te yiname. Jichuk abi, xchi te yiname, la ya'be xan yan tomut te ston te mutetike. K'ax tiempo toj talel te xike, y toj euk te tut mutetike. Te xiketike, cheb xiketik, jich la snopik stalel te mute, och swe'ik lukum. La xway te mute, ya xway euk te xiketike. Jich yu'un te mamtike la snop, a, ay bin ma lek la jpas. Ja' ixiketik ini, ja' sk'oblali, no, ya xwil ta toyol, ya xbajt ta yantik lugar, mayunuk ya sti' lukum, mayunuk ya swe' lukum stukel, pero como ja' k'ay sok te mutetike. Te ja' snich'an a Dios, te ya kana'be sba te hijo de Dios, te ja'ate eres como águila, jilat a xik, maba talat yu'un ka we' lukum. Ma xatsob aba sok te mach'a ya swe' lukume, ja'at, aunque atuk'axanix, pero ja' jok te Kajwal te Cristoe, ja' sabiduría sbiil abi, yak atsa te mach'a ka jokin ta beeli, ta balumilali. Ja' yu'un, hermanos y amigos, te mayuk abijil ka wa'iye, ja' me xak'anbe te Kajwaltike. Ilawil bin ya yal ta banti libro de Salmos. Te libro de Salmos, ta mero sjajchibal te libro de Salmos ya yal te a te sk'op Diose: Bienaventurado el varón que no anduvo en consejo de malos. Bayel me yutsil te winik te maba la sjokin te mach'a maba chopol yo'tanike. Entonces, hermanos y amigos, te mach'a ay sbijile ya sna' mach'a ya sjokin, ya sna' mach'a maba ya sjokin, ya sna' te bin lek, ya sna' te bin ma lek. El principio de la sabiduría es el temor de Dios, temor a Jehová. Sobre todo te mach'a ay sbijile, ya sch'uun Dios. Sch'uunej Dios te ja'ate, te yakat ta ya'iyel ja' mensaje ini. Ja' ch'uunej Dios. Y ay abijil. Y yak ana' bin a te leke sok te bin ma lekuke. Y teme mayuk abijil ka wa'iye, ja' xak'ambe te Kajwaltik Cristo Jesús. Kejan aba yak awalbe: Kajwal, awon jbijil. Te yak jna' stsajel te bin leke sok te bin ma lekuke, koltayawon Kajwal. La jnoptik cheb k'op, paciencia sok sabiduría. Él no te ha abandonado ni se ha olvidado de ti. ¿Por qué te sientes solo en esta vida? Hay uno que tu nombre no ha olvidado. Jesús, nuestro Dios no se ha olvidado de ti, ni de tu dolor, ni de tus lágrimas, ni de las heridas de tu corazón. Él te conoce muy bien. Los cielos cantan alabanzas y la tierra se alegra.